900. 900. 950. 950. Ala tadi o. 950. 950 boi ka. 950 boi ka. 950. Boi thom. Boi thom. A thuan kher le ma chang na ma so. A tui hrim hrim. A tui hrim hrim an kual vel tak ma han. 120 boi ka. 120 boi hni. 120. Boi thom. Apel. 150 boi ka. 160. Sorry. Ulang, sorry, sorry. Bisa. 110. 110. 20. 120 taka. Nazareth apel. Nazareth khua isuak na atra tangge. Koi mo. 130. Abay kami sa to. Ekso dos. 120. 120. 120. 130. 120. 150. 160. 170. 170. 170. 180. 180. 180. 150. 150. 150. 50. 60. 70. 70, 80. 100। 100। 100। 10। 20। 20। 30। 40। 40। 50। 200। 150। 200। 200. Rizan ne. Rizan ne. 170, kwenta nga local ne. 170. 170. 190. 190. Za hni za. 200, 200 ka. 60. 70. 70. 80. 100. 200. 200. 200. 100 talu mai le kan. 100 taka. 110. 120. 120. 120. 120. 25. 25. 25. Nakalita ka. Nakalita, ilangan. 25. 110. Za ceng som. Za ceng som. 60. 60. Boi thom. 610 টাকা। 1000। 1000. 1000. 1000. 1000. 1000. Alan. Alan. 400 টাকা। 400 টাকা। 400 টাকা। 300। 300 টাকা। 1000. 1000 boi ka. 1000 boi ka. 1000. 1010 taka. Sang tin so. Sang tin so boi ka nang cuma. Sang tin so. Sang tin so. Utkat. Sal mana ni? Sal mana ni, bilang sal mana itu.